लुमंके बहःपिं शहीदपिन्त हानं छकः थन दनाः दुनुगलंनिसें श्रद्धाया स्वां देछानाच्वना। वय्कःपिं अमर खः, वय्कःपिं अमर जुइ। थ्व मनंतुना। थौंया थ्व सभा खबरदारी सभा धकाः थनयु ब्यानरय् च्वइतःगु दु। छिकपिं थन झाइच्वनादीपिं आपालं पासापिन्के नुगलय् न्ह्यसः ब्वलनाच्वन जुइमाः। छखे शहीद लुमन्ति, शहीदतप्रति श्रद्धा सुमन देछाउ श्रद्धाञ्जली धकाः धइच्वन छिमिसं। मेखे खबरदारी सभा नं धइच्वन। थ्व गय् जुयाः चाहिँ निताजि चिज, छखे शहीदतय्त लुमंकेगु श्रद्धाञ्जली, मेखे खबरदारी। थ्व छु धाः? पाय्छि मजुल ला कि छु धकाः धय्गु अप्वःसियु नुगलय् थ्व न्ह्यसः ब्वलनाच्वंगु दयेफु। ईश्वरले स्वाभाविक खः। छिकपिनिगु नुगलय् ब्वलनाच्वंगु न्ह्यसः व स्वाभाविक खः। थौं स्वयाः 82 दँ 83 दँ न्ह्यः असंया गणेद्यःया न्ह्यःने थ्व चिकुलाबलय् अन बाखं कनेगु चतुर्मासया व भागवत गीताया विषयलय् बाखं कनेगु ज्या चाहिँ जूगु खः। व बाखं कनेगु ज्या वास्तवय् नां जक धार्मिक बाखं खः। नागरिक अधिकार समिति धकाः धय्गु व छिकपिन्सं स्यू, नाति बज्रया पसः अन न्ह्यःने कैलाशरामजीपिनिगु चाहिँ छेँ दु। व कैलाशरामजीगु चाहिँ छेँय् झी वीरगंज वइच्वंम्हपति गंगाराम कलवार धइम्हपति आर्य समाजयाम्हपति छम्ह मनू दु। अले व गंगाराम कलवार धाःम्ह अन बालं च्वंच्वं। व बालं च्वंच्वं क्वथाय् अबलय् तसकं सचेतपिं नेवाःत, अले स्वनिगलय् दुपिं ल्याय्म्हत अन मुन। मुनाः अन कैलाशरामजी दी, अथे अन केदारमान व्यथितजी दी, अथे अन शहीद गंगालालजी दी, अथे अन मुरलीधर भट्टराई धाःम्ह नं दी, अले अन शुक्रराज शास्त्री नं दी। थौं स्वयाः 82 दँ न्ह्यः वय्कःपिन्सं छु यात धकाः धाःसा नेपालय् राणातय् शासन, उखे हिन्दुस्तानय् सुभाष चन्द्र बोसया नेतृत्वय् हिन्द आजाद फौज धकाः सिंगापुरय् जापानिजतय् चाहिँ सहयोगय् अंग्रेजतय् विरुद्धय् चाहिँ मतलब हिन्दुस्तानयु चाहिँ स्वतन्त्रताया लागि हिन्द आजाद फौज धकाः दय्के धुंकल। अले व हिन्द आजाद फौजया नेतृत्व याःम्ह नेताजी सुभाष चन्द्र बोसयात नापलानाः कलकत्ताय् 1983 मार्चया 8 तारिख खुन्हु कलकत्ताय् वय्कःयु छेँय् नापलानाः झाःम्हपति, वय्कःयु प्रशिक्षणय् लानाः झाःम्ह, वय्कःयु चाहिँ आजादीयु चाहिँ मतलब चाहिँ प्रेरणाय् प्रभावित जुयाः झाःम्हपति शहीद शुक्रराज जोशी, माधवराज जोशीजीया माइलाम्ह काय् शुक्रराज जोशी, यलया बखुंबहालय् च्वंम्ह। अले वय्कःया नेतृत्वय् व कैलाशरामजीया चाहिँ व असंयु चाहिँ क्वथाय्, असंयु छेँय् छगू संस्था नीस्वन, नागरिक अधिकार समिति। नेपालय् दकलय् न्हापां मानव अधिकारया सम्बन्धय्, नागरिक अधिकारया सम्बन्धय्, स्वतन्त्रताया सम्बन्धय् नागरिकया तहलय् गठन जूपति दकलय् न्हापांपति चाहिँ समिति खः, नागरिक अधिकार समिति। वया अध्यक्षता सुनां यात धकाः धाःसा हिन्द आजाद फौजया नेता, नेताजी सुभाष चन्द्र बोसयात नापलानावःम्ह, महात्मा गान्धीयात नापलानावःम्ह शुक्रराज जोशीजी वहे नागरिक अधिकार समितिया चाहिँ नेतृत्व यानादिल। अले व नागरिक अधिकार समितियो पाखें नेपालय् नं आः चेतना थने माल। नेपालय् नं थ्व एकतन्त्री राणा शासनयात क्वःथलेयो लागि राणा शासनयो पाखें नेपाली जनता तसकं पीडित जुल। नेपाली जनतायो आर्थिक शोषण जुल। नेपाली जनता समानता मन्त। नेपाली जनता थःउ नुगःयो खँ कने मफुत, नवाये मफुत, नेपाली जनता आखः ब्वने मन्त, शिक्षित मजुल। अय्जूगुलिं थ्वयागु चेतना थनेयो लागि झी नं सडकय् पिहां वनाः जनतायात चेतना थने माल धकाः दकलय् न्हापां वय्कःपिसं छु यात धकाः धाल धाःसा कि थ्व थन मुनाच्वंपिं पासापिसं बिचाः याये फु। पहिचानय् खँ ल्हानाच्वन राजेन्द्रजी, दुर्गालाल दाइनं कविता ब्वं वइच्वन, तीर्थराम दाइनं नवानाच्वन, विजयजीं नवानाच्वन, अपाय् अपाय् नं धाःपिं चाहिँ नेतात वयाः नवानाच्वंगु दु। थन 200, 300म्ह अप्वः मनू मुनाच्वंगु मदु। छु छिपिसं पहिचानया आन्दोलन याइ धकाः छिकपिसं चाहिँ गुलिगुलिसित अथे नं बिचाः यानाच्वंगु दु। स्वयादिसँ, 82 दँ न्ह्यः राणातय् विरुद्ध चेतनायागु बिगुल फुकायेगु लागि, चेतनाया मिपुसा पुकेगु लागि शहीद शुक्रराज शास्त्रीपाखें, नागरिक अधिकार समितिपाखें ज्याझ्वः याःबलय् नं हुँ चाहिँ असनय् गनेद्यः न्ह्यःने, असनय् गनेद्यः न्ह्यःने राजनीतिक भाषण ब्यूगु मखु। थथे सलंसः मनूत मुंगु मखु, अन ला बाखं कनेगु ज्या याःगु खः। धर्मया बाखं कनेगु ज्या याःगु खः। अले मुरलीधर बाज्यां बाखं कनीबलय् अन्त्यय् अले व बाखंया झ्वलय् रामयात थुकथं चाहिँ अन्याय यात, रामराज्य रघुपतिथाय् खः, झीथाय् चाहिँ आः अन्याय, रामराज्य मदु धकाः जनतायात धर्मया माध्यमं चेतना थनेगु ज्या याःगु खः। अबलय् अन मुनीपिं चाहिँ 8म्ह, 10म्ह, 20म्ह, 30म्ह जक खः। तर व शुक्रराजं, मुरलीधरपिसं चाहिँ प्यूगु पुसाया चाहिँ मि थयाव नकसां गन वल, 7 साल च्वंबलय् राणा क्वदल। अय्‌जूगुलिं पासापिं, थौं झी चाहिँ थन मुनाच्वनागु चाहिँ छु धकाः धाःसा, छखे व झीत परिवर्तनया चेतना थंपिं, निरंकुश राणा शासनय् झीगु लागि चाहिँ शहादत प्राप्त याःपिं शहीदतय्‌त लुमंकाच्वनागु नं खः। अवश्य खः, थौं थ्व लुमन्ति सभा नं खः। वय्‌कःपिन्त श्रद्धाञ्जलि बीगु लागि झी थन मुनाच्वनागु खः। नापनापं, नापनापं थ्व खबरदारी सभा धकाः झीसं धयाच्वना। अले न्हाचः उद्घोषण यानादीपिं उमेश स्थापितजी, सुजीव वज्राचार्यजीपिसं छिकपिन्त कनादी धुंकल। थौं झीसं छाय् वंगलय् दनाः छाय् खबरदारी धकाः धयाच्वना। छाय् धकाः धाःसा झीसं खबरदारी धयाच्वनागु म्हिगः शुक्रराज जोशीनिसें कयाः, गंगालालंनिसें कयाः, दशरथ चन्दनिसें कयाः, धर्मभक्त माथेमानिसें कयाः वय्‌कःपिसं थःगु जीवन आहुति ब्यूगु, बलिदान याःगुया कारण छु धकाः धाःसा कि नेपालय् नेपाली जनता सुखं म्वाये दयेमा। नेपालय् नेपाली जनताया जीवधनया सुरक्षा जुइमा धकाः। झीसं थौं खबरदारी धकाः छाय् धयाच्वना धाःसा, वय्‌कःपिं सिनावन, वय्‌कःपिसं म्हगस म्हंगु छु धकाः धाःसा, नेपाली जनताया जीवनया सुरक्षा जुइमा, नेपाली जनताया जीवधनया सुरक्षा जुइमा धकाः वय्‌कःपिसं व कामना यानाः सिनावंगु खः। अले वय्‌कःपिनिगु त्यागया कारणं थौं परिवर्तन वल। थीथी रंगया पार्टीत सत्ताय् थ्यन, थीथी रंगया व्यवस्थात वल। तर धात्थें, धात्थें छिं थःथःम्हय्‌सिके न्यनादिसँ, प्रत्येकसिनं चाहिँ प्रश्न तयादिसँ, धात्थें नेपाली जनताया जीवधनया सुरक्षा जुयाच्वंगु दु ला थन? थौं परिवर्तन वल धकाः धाल, लोकतन्त्र वल धकाः धाल, थौं तानाशाही मन्त, राणाशाही मन्त, राजाशाही मन्त धकाः धाल। छु व मदुगुया झ्वलय् शहीदतय्‌सं म्हगसय् म्हं थें नेपाली जनताया जीवधनया सुरक्षा जुयाच्वंगु दु ला? कालिमाटी वनाः स्वयादिसँ छिकपिसं, थानकोटय् वनाः स्वयादिसँ छिकपिसं, हुँकन खोनाय् वनाः स्वयादिसँ छिकपिसं कि हजारौं वर्षंनिसें च्वनाच्वंपिं अन स्थानीय मनूत छेँय् च्वने मदु, बुँज्या यानाः नये मदु, सडक विस्तारया नामं मनूतय्‌गु चाहिँ जीवधनयात चाहिँ मतलब चाहिँ असुरक्षा यानाच्वंगु दु। छु शहीदतय्‌सं म्हगसय् म्हंगु थ्व हे खः ला? मखु। अय्‌जुयाः झीसं थ्व मखु ज्या यानाच्वंपिं, सत्ताय् च्वंपिं मनूतय्‌त धयाच्वना, छिमिसं शहीदया म्हगसया विरुद्ध गद्दारी याःगु दु। अय्‌जूगुलिं छिकपिन्त खबरदार। शहीदतय्‌सं धाःगु खः, शुक्रराजं धाःगु खः, गंगालालं धाःगु खः। आः थन हिउपाः वल धकाः धाःसा, लोकतन्त्र वल धकाः धाःसा, सुं नं मनू, सुं नं शिक्षित मनू, सुं नं ल्याय्म्ह लजगाः मदय्‌काः बेरोजगारी जुयाः च्वनेमाली मखु। हरेकसित थःगु योग्यता अनुसार, थःगु क्षमता अनुसार हरेक चाहिँ ल्याय्म्ह पुस्तायात, शिक्षित मनूतय्‌त छगू लजगाः दइ। लजगाः यानाः थःगु हे थासय्, थःगु हे थाय्‌बाय्‌लय् सुखं च्वनाः चाहिँ थन चाहिँ जीवन हने दइ धकाः चाहिँ वय्‌कःपिन्सं परिकल्पना याःगु खः। वय्‌कःपिनि व परिकल्पना कथं न्ह्यसः तयादिसँ छिकपिन्सं, छिकपिन्सं चाहिँ प्रश्न तयादिसँ। छु थौं नेपालय् शहीदं म्हगस म्हंगु कथं कि छम्ह चाहिँ शिक्षित मनूयात, छम्ह चाहिँ ल्याय्म्हयात नेपाल देशय् लजगाः दइच्वंगु दु ला? यदि नेपाल देशय् शिक्षित मनूतय्‌त, ल्याय्म्हतय्‌त लजगाः दइच्वंगु खःसा, थ्व खाडी मुलुकय् 40 लाख ल्याय्म्हत छाय् वनाच्वन? 60 लाख। पृथ्वीरामजुं करेक्सन यानादिल, 40 लाख मखु, 60 लाख मनू। 3 करोड जनसंख्या, 60 लाख धकाः धायेबलय् ला 20 प्रतिशत जनसंख्या थौं खाडी मुलुकय् वनाच्वन। छु शहीदया म्हगस थ्व हे खः ला? ल्याय्म्हतय्‌त चाहिँ खाडी मुलुकय् छ्वयेगुपति शहीदया म्हगस थ्व हे खः ला? अय्‌जूगुलिं थौंया सत्ताय् च्वंपिं मनूतय्‌सं बेइमानी यानाच्वंगु दु कि ल्याय्म्हतय्‌त, शिक्षित मनूतय्‌त थःगु ल्हाः चुलाः, थःगु मेहनत यानाः, परिश्रम यानाः छजु छपय् नयेत तक नं अवसर बी फइच्वंगु मदु थ्व सत्ताधारीतय्‌सं। अय्‌जूगुलिं व सत्ताधारीतय्‌त शहीदया म्हगस कथं ल्याय्म्हतय्‌त लजगाः बी मफुपिं थ्व सत्ताधारीतय्‌सं मखु ज्या यानाच्वन धकाः खबरदारीया लागि झीसं थौं खबरदारीया सभा यानाच्वनागु खः। स्वयादिसँ, लोकतन्त्रया अर्थ छु? थौं शहीदतय्‌सं म्हगस म्हंथें 7 सालया परिवर्तन थें छगू सामान्य लोकतन्त्रया जक अवस्था मखु। थौं संघीयता धकाः वल, थौं गणतन्त्र धकाः वल। शहीदतय्‌सं बिचाः याःगु खः, थज्याःगु चाहिँ परिवर्तन जुइगु अवस्थाय् संवैधानिक रूपं प्रत्येक नेपाली जनतायात थःगु आत्मनिर्णय यायेगु अधिकार दइ। प्रत्येक नागरिकयात स्वतन्त्रता दइ। थःगु कथं चाहिँ राजनीतिक भूमिका म्हितेगु स्वतन्त्रता दइ। शहीदतय्‌सं व म्हगस पूवंकूगु खः। तर स्वयादिसँ, नेपाली संविधान पुइकादिसँ। संविधानय् छु धयातल? आः नेपालय् संघीयता वल। आः नेपालय् गणतन्त्र वल। संघीयताया अर्थ छु खः? प्रचण्डं झीत स्यनातःगु कथं, केपी ओलीं झीत स्यनातःगु कथं, शेरबहादुर देउवां झीत स्यनातःगु कथं, उपेन्द्र यादवं झीत स्यनातःगु कथं संघीयताया अर्थ ला छु धकाः धाःसा अधिकारया चाहिँ इनाकायेगुपति। केन्द्रयाके छगू अधिकार दइ, प्रदेशयाके छगू अधिकार दइ, अले स्थानीय तहलय् छगू अधिकार दइ। व अधिकार गज्याःगु अधिकार जुइ धकाः धाःसा स्वायत्तताया अधिकार, सुशासनया अधिकार, अज्याःगु अधिकार दइ धकाः झीत व हे थौं सत्ताय् च्वंपिं, सत्ताय् बहुमत दय्‌काच्वंपिं नेतातय्‌सं छितः जितः स्यनावंगु खः, झीत स्यनातःगु खः। शहीदया म्हगस नं थ्व हे खः का। तर छकः स्वयादिसँ, संविधानय् वय्‌कःपिसं च्वःगु, वय्‌कःपिसं जारी याःगु संविधानय् धयातःगु दु कि प्रदेशय् दुने पूर्ण निर्णय यायेगु अधिकार प्रदेशय् दुपिं सभासदतय्‌गु, प्रदेशया सदस्यतय्‌गु पति चाहिँ व स्वायत्त अधिकार जुइ धकाः वय्‌कःपिसं दय्‌कातःगु संविधानय् च्वयातःगु दु। व हे संविधानय् च्वयातःगु दु, प्रदेशया नां तयेगु ज्या प्रदेशया चाहिँ सदस्यतय्‌गु दुई तिहाइ मतं याइ धकाः व हे संविधानया अंशय् खः। प्रचण्डं च्वःगु पति, माधव नेपालं च्वःगु पति, शेरबहादुर देउवां च्वःगु पति, उपेन्द्र यादवं च्वःगु पति व संविधानया अंशं ग्यारेन्टी बियातःगु पति खः। तर स्वयादिसँ, छु जुल? प्रदेशया सभा च्वनीगु गबलय् गबलय्, प्रदेशया सभा च्वनाः दुई तिहाइ प्रदेशया सदस्यतय्‌सं मतदान याइगु गबलय् गबलय्, बालुवाटारय् च्वनाः दलीय लोकतन्त्रय् झीसं स्यू, दल दइ, दलया कार्यकर्ता दइ, दलया सदस्य दइ, दलया वडा कमिटी दइ, जिल्ला कमिटी दइ, प्रान्तीय कमिटी दइ, केन्द्रीय कमिटी दइ, पोलिट ब्युरो दइ, सचिवालय दइ। लोकतन्त्रया थिति स्यनातःगु थ्व हे खँ खः। तर जुल छु? संविधानय् च्वइतल प्रदेश सभापिं चाहिँ दुई तिहाई मतं चाहिँ थःगु खँ चाहिँ निर्णय याउ अधिकार दइ धकाः। तर न प्रदेश सभा च्वनेगु चाहिँ अन अवसर दिल, न थःगु हे पार्टीया कार्यकर्ता, पार्टीया सदस्यत वडा तहले, जिल्ला तहले, नगरीय तहले, सचिवालय तहले, पोलिट ब्युरो तहले च्वना न सल्लाह या निर्णय याउ अधिकार दिल। निम्ह नेतात बालुवाटारय् च्वना सचिवालय निर्णय धकाः चाहिँ बागमती प्रदेश हेटौँडा राजधानी धकाः चाहिँ गु निर्णय यात झीसं खनाच्वना। प्रत्यक्ष रूपय् संविधानय् च्वइतःउकथिं गु खँ खः, संघीयताया गु चाहिँ मतलब स्वायत्तताया अधिकार खः, उइत तक नं उल्लंघन याउकथिं ज्या थ्व प्रचण्ड अले केपी ओली धाःपिं थ्व वामपन्थी धाःपिं नेतातय्सं यात। व संविधानइत उल्लंघन याउ ज्या, शहीदतय्सं म्हगस म्हंउकथिं जनताया स्वायत्त अधिकारया प्रयोग याउ खँयत चाहिँ हनन याउ ज्या, गु चाहिँ थ्व नेता धाःपिं मनूतय्सं गद्दारीपूर्वक ज्या यात, उके विरुद्ध खबरदारी याउ लागि झीपिं थन मुनाच्वनाउ खः। उके थ्व नं खबरदारी सभा खः। स्वयादिसँ, खबरदारी सभा थ्व गु झीसं यानाच्वना। थुया चाहिँ मतलब अर्थ केवल 3 नम्बर प्रदेशया नां बीगु इलय् निम्ह नेतातय्सं चाहिँ व्हिप जारी याना, निम्ह नेतातय्सं चाहिँ निर्देशन बिया, गु ज्या यात, उया विरुद्ध खबरदारी यायेत जक झी थन मुनाच्वनाउ मखु। झी थन मुनाच्वनाउ ला छु धकाः धाःसा, झीसं स्यू, दलीय व्यवस्था खः। दलीय व्यवस्थाय् दल दुने नं बहुमतया निर्णय जुइमा। लोकतन्त्र खः, लोकतन्त्र प्रजातन्त्र खः, लोकतन्त्र प्रजातन्त्रय् नं बहुमतया निर्णय जुइमा। तर झीसं थौं खनाच्वना, गणतन्त्रया नामय्, संघीयताया नामय्, प्रजातन्त्रया नामय्, लोकतन्त्रया नामय् थौं छु व्यवहारय् छु जुयाच्वन धकाः झीसं खना कि प्रदेश सभाय् वनाच्वंपिं, संसदय् वनाच्वंपिं झी हे पासापिं, झीसं मतदान याना छ्वइपिं झी चाहिँ मतलब चाहिँ प्रतिनिधि पासापिन्त दलतय्सं छु यानाच्वन धकाः धाःसा छिमिगु छुं हे अधिकार मदु। छिमिगु मतदानया छुं हे चाहिँ मतलब चाहिँ मतलब मदु। छिपिं, छिमित स्वायत्तता नं मदु, स्वतन्त्रता नं मदु, छिमिगु निर्णय याउ छुं हे अधिकार मदु। छिपिं ला केवल दलं छु व्हिप जारी यात, व हे मानय् याइपिं छिपिं दलया दासत खः धकाः दास दय्केगु ज्या यानाच्वंगु दु। ओके, थौं झी थन मुनाच्वंगु दलया गु दासतन्त्र चले जुयाच्वंगु दु खः। व दलया दासतन्त्रया विरुद्धय् सः तयेगु लागि नं झी थौं मुनाच्वंगु खः। ओके, पासापिं, थौंया थ्व मुना, थ्व मुनाच्वनाउ थाय् न्हाचः धायेनुल। थ्व हे थासय् दनाः शुक्रराज शास्त्री 1995 मंसिरया 13 गते थ्व हे थासय् दनाः गंगालालजी वय्कःपिसं चाहिँ राणातय् विरुद्ध आन्दोलनया सुरुवात याउ खः। थौं झीसं खबरदारी सभाया माध्यमं झी नेवाःत, सचेत नेवाःत थन मुना थुलि हे जक धाः वइच्वनाउ खः। नेताज्यूपिं, बहुमतय् दुपिं चाहिँ पार्टीत, सत्ताय् दुपिं, सरकारय् दुपिं सरकार प्रमुखत, छिकपिसं बिचाः यानाच्वनादिल जुइ, छिकपिंके बहुमत दु, छिकपिसं बिचाः यानाच्वनादिल जुइ, छिकपिंके दुई तिहाई मत दु। म्हिगः राणातय्सं नं थथे बिचाः याउ खः। सत्ताय् च्वनाः जुद्ध शमशेरं नं अथे बिचाः याउ खः। मोहन शमशेरं नं अथे बिचाः याउ खः। जिमिके सेना दु, जिमिके सिंहदरबार दु, त्रिभुवन जिमिगु पक्षय् दु, जिमिके ध्यबा दु, जिमिसं न्ह्याउ नं याये फु धकाः थ्व केपी ओलीं गुकथं बिचाः यानाच्वंगु खः, प्रचण्डं गय् यानाः बिचाः यानाच्वंगु खः, म्हिगः जुद्ध शमशेरं नं अथे बिचाः याःगु खः। म्हिगः शुक्रराज थन दं वःबलय् राणातय् चाहिँ सिपाइँत वयाः चाहिँ खबरदारी याः वल। सम्भवतः थौं झी थुलि मुनाच्वनागु थ्व मुनायात कयाः नं वय्‌कःपिसं बिचाः यानाच्वन जुइ। थ्व दुर्गालाल पागल जकं मजू ला, ध्येताराम बुँया जकं मजू ला, राजेन्द्र छु चाहिँ न्ह्याबलें त्वाँय् त्वाँय् पहिचान कथं छु हालाच्वंगु खः। सच्छिम्ह मनू हे मुंके मफुपिं मनूतय्सं थुमिसं छु यानाः नइ धकाः। खबरदारी सभा थ्व खः कि म्हिगः शुक्रराज दंबलय् नं थथे निम्ह प्यम्ह हे जक थन दुगु खः, तर शुक्रराजया व थौं व अभियानं यानाः चाहिँ राणा शासन क्वःदल। थौं झी दनाच्वनागु नं थ्व आरम्भ खः, झीगु युद्धया घोषणा खः, झीगु युद्धया घोषणा। छन्हु अज्याःगु महाभारत चाहिँ छिरे जुइतिनि, गबलय् चाहिँ सलंसः चाहिँ सेना, हजारौं सेना, अक्षौहिणी सेना दुपिं धाःपिं कौरवत सिधः थें थ्व सत्ताधारीत झीगु पहिचानया आन्दोलनया निरन्तरता, अपिं नं कौरव थें महाभारतय् सिधः थें कन्हय् सिधइतिनि। थ्व हे विश्वास ज्वनाः झी दनाच्वना, थ्व हे झीगु खबरदारी खः। अय्‌जूगुलिं मेगु च्वंगु चाहिँ छु धयाच्वना धकाः धाःसा भ्रमय् च्वनादी मते ना। झीसं गु बिचाः यानाच्वना, नेवाः स्वायत्त राज्य प्राप्ति हे झीगु चाहिँ मूल उद्देश्य खः। जनताया सही लोकतन्त्र, सही अधिकार प्राप्ति हे झीगु आन्दोलनया मूल लक्ष्य खः। तर भ्रमय् च्वनादी मते। थथे झीसं मधाये। संविधानं आः व अधिकार मबीधुंकल। थौंया संविधानया पाखें नेवाः स्वायत्त राज्य वइगु सम्भावना मदु। अय्‌जूगुलिं चाहिँ नेवाः स्वायत्त राज्यया अधिकार प्राप्त याये थाकुइ, संविधानं अथे झीत व्यवस्था यानातःगु मदु धकाः झीसं थथे मधाये। लुमंकादिसँ। 7 सालय् राणा शासन अन्त जुइ धकाः उबलय्‌या चाहिँ 5 सालया चाहिँ संविधानय् चाहिँ च्वयातःगु दु ला? नेपाःया चाहिँ पद्मशमशेरं जारी याःगु पति संविधानय्, 4 सालया संविधानय्, व संविधानय् चाहिँ 7 सालय् राणा शासन अन्त जुइ, लोकतन्त्र वइ, प्रजातन्त्र वइ धकाः च्वयातःगु दु ला? संविधानय् ला च्वयातःगु ला मदु। अले 46 सालय् निर्दलीयताया अन्त जुइ धइगु पति खः। 19 सालया नेपाःया निर्दलीय पञ्चायती व्यवस्था, पञ्चायती चाहिँ संविधानय् च्वयातःगु दु ला? अथे गणतन्त्र वइ धकाः चाहिँ 47 सालया संविधानय् च्वयातःगु दु ला? स्वयादिसँ, नेपालय् गुलि नं ततःधंगु चाहिँ रूपान्तरणत, ततःधंगु परिवर्तनत, ततःधंगु अधिकारत प्राप्त जुल, संविधानय् च्वयातःगु धारा उपधारापाखें प्राप्त जूगु मखु, जनताया शक्ति, जनताया आन्दोलनं प्राप्त जूगु खः। झीके दृढ विश्वास दुसा, झी आन्दोलनय् निरन्तर वने फुसा, थौं 2074 सालया संविधानयात लाकामं थ्वानाः वांछ्वये, ह्वानाह्वाना च्याकाछ्वये, उया विरुद्ध जनतां चाहिँ न्हूगु संविधान हानं हये, गु संविधानय् पहिचानया अधिकार सुनिश्चित जुइ, नेवाः स्वायत्त राज्यया अधिकार सुनिश्चित जुइ, जनता धात्थें स्वाधीन व स्वायत्त जुइ। उकें संविधानया लँपुं झीसं अधिकार काये, संविधानय् छुं मरु धकाः चाहिँ निराश जुइ मते, उत्साहित जुयादिसँ। झी छथाय् च्वने फत धकाः धाःसा, छप्पँ जुइ फत धकाः धाःसा, न्ह्यागु कथंया चाहिँ अधिकार प्राप्त यायेत नं झी सफल जुइ। अय्‌जूगुलिं खबरदारी यानाच्वना। आः नेवाःत दनेत्यंगु दु, दनेत्यंगुया छुमां थ्व वंघःया चाहिँ खबरदारी सभा खः। थुइकादिसँ, थुइत चाहिँ खबरदारी कथं कयादिसँ। सत्ताधारीत, जिपिं थौं वनेत्यना, छिमित नापलायेत जिपिं हानं वयेतिनि। सुभाय्।